जोहार सभी को। आज हम लोग इग्नेस कुजुर के बारे में पढ़ेंगे। इग्नेस कुजुरस गही भुइंहरी पद्दा कड़गे मांडर नू मनी। मतलब, कड़गे मांडर में उनका जो जन्म स्थान था। ईस नया खूट ता भुइंरस तलदस। मुन्दा राँची नुम कुन्दरस खतरस अरा परदियस। राँची में ही वो, मतलब, वो पले बढ़े। एका बेड़ा राँची शहर नू कुँड़ुख़ कत्था गही बिल्ली तेबरआ लेखा रहचा। अन्ने बेड़ा नू इग्नेस कुजुरस गही ख़ेख़ेल नू कुन्दरस, मतलब, जिस समय जैसे कुँड़ुख़ भाषा का, मतलब, पतन हो रहा था, उसी समय इनका जन्म हुआ। औंगे इग्नेस कुजुरस गे अयंग कत्था गही एम्बा तंग्यो गही दूधी संगे मला ख़क्खरा। टूड़ना बचना गही नलखन मुंज्यस की राजी पाती गही नलख नना गे उरखस केरस। पढ़ लिख के वो काम करने के लिए निकल जाते हैं। राजी पाती गही नलख नन्नुम ईस गे अयंग कत्था गही कीड़ा जगचा। तो उनको फिर लिखने की इच्छा हुआ अपने भाषा में कुछ। ईस अयंग कत्थन परदाना गही घोख ती अबुआ झारखंड अरा झारखंड समाचार कागद चिपता लगियस। मतलब, उसके बाद उन्होंने शुरू किया क्या चीज, अबुआ झारखंड और झारखंड समाचार पत्र पत्रिका होता है, वो उन्होंने चालू किया। 1952 ती 1962 ईस्वी चान गूटी बिहार विधानसभा गही मेंबर इदा एमएलए चाजरकस रहचस। मतलब, 52 से 62 तक वो बिहार विधानसभा, पहले बिहार झारखंड एक ही में था, तो बिहार विधानसभा गही मेंबर अरा एमएलए चाजरकस रहचस। आ बेड़ा नुम अयंग कत्थन तिताबा गे ओरे नंजस और टूड़ना बचना गही डहरेन धरचस। उसी समय उन्होंने लिखना शुरू किए। दरा ईस गही टूड़का इन्नेलता कुँड़ुख़ उपन्यास पोथी आ बेड़ा नुम बिनरा। इनका ही उपन्यास है, क्या नाम है उनका? इन्नेलता। वो पाँच भाग में वो डिवाइडेड है और उसी में अंजेला की स्टोरी दिया हुआ है, जो सभी लोग, आप लोग जानते हैं। इनसे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है। इग्नेस कुजुरस गही भुइंहरी पद्दा एसन तली? तो कड़गे मांडर नू। इग्नेस कुजुरस एका ईस्वी चान नू अबड़ा गे ख़ेख़ेल नू बरचस की राँची नू कुन्दरस खतरस अरा परदियस? तो 1910 ईस्वी नू। इग्नेस कुजुरस राजी पाटी गही नलख नन्नुम एका कागद चिपता लगियस? तो अबुआ झारखंड अरा झारखंड समाचार। इग्नेस कुजुरस 1952 ईस्वी चान ती 1962 ईस्वी चान गूटी बिहार विधानसभा गही एन्दरा रहचस? तो मेंबर रहचस। इग्नेस कुजुरस गही टूड़का पोथी तली? तो इन्नेलता। आई होप आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। धन्यवाद।